Bonjour à tous et merci d'être avec nous aujourd'hui, cet après-midi, Bassin Labou, pour parler de musique, pour parler des artistes et pour avoir la parole des artistes, puisque l'émission s'appelle Parole d'artiste et j'ai le plaisir d'avoir avec moi quelqu'un qui nous vient dans un petit pays la fré, mais en tout cas La Réunion même, parce que depuis quelque temps, li la déménagé, li la pran son shemin, li la foulkan. Konmsa li di sa li, d'abitid, la, li la parti la-o dan le péi la fré, oui, la Plaine des Cafres la-o, parske i paré ke laba la, hein, kan ou abit laba, é ben, ou vieyi méyèr, é ben, ou devien in ti pé méyèr osi, petèt, parske an tou ka, li, dopi li la parti laba, li sort pi laba. Li apèl Malboro, é de tan zan tan, li desann avèk nou isi, épi li vien voir anou. Koman sa va, Malboro ? Oté, bonjour Jean-Claude, koman i lé la ? Lé la, lé la, lé la. Li fé anou plézir de tan zan tan, koi, apèl anou in ti kou, di anou konmsa, ou desann isi, é k'ou vien voir anou in ti kou konmsa. Ba, oté, mé koman pa ni voir Jean-Claude, té Malboro la, koman sété la ? Hein. Donk, oubli Jean-Claude, é ben, sé oublié ousa ou sort, an kèlke sort, Kanal Austral, nout péi, La Rénion, Lil Moris, Madagaskar, zordi, tout lé la. James Adam lé la, big up ali. James Adam osi. Ben, mi anlèv, ben, a mon inprésion, ali, konm lé flèr devan. Ali osi lé la, mé Malboro, konm ou di, la kok shemin la mont dan lé o. Voilà. Dan la fré, mé Malboro, li èm sa par rapor. Zot i koné, Plaine des Cafres, bon, la, nou lé pli pré de le Bondié. Hein. Oui, ben oui, non, nou lé pli pré de le Bondié, nou. Ah, ouais, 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 ouais. Sé pou sa nou préfèr viv. É dopi ou la mont la-o, ou la pran laksan osi. Oui, in ti guin. In ti guin-guin. In ti guin-guin, hein. Voilà, voilà. Mé sa ou la pa oublié la-o, sé tout koté kiltirèl, bien antandu, mé osi ou koté in ti pé imin, hein, ou trè imin, puiske ou lé kèlkin de la natir, hein, i fo pa oublié, ou lé kèlkin ki èm le bio, hein. Exactement. Nou va parl in ti pé la dan lémision Parole d'artiste, puiske nou va parl de mizik osi, mé nou la parl bonpé de mizik avèk ou sé dèrnié tan, mé nou va parl in ti pé, si ou vé bien, de tout sak i fé nout rényonité. Hein ? Tout, parske sa, sé kèk shoz k'ou yèm sa. Voilà, le rényonité la, ben sa nou manz sa tou lé zour, nou, ou konpran ? Nou manz rényonité la, nou dor rényonité la, nou lèv koté nout kafrine le matin, nou dor koté nout kafrine le soir. Ouais. Ben La Rénion, sa Malboro, akoz, hein, mèm si sé in Malbarèz, mèm si sé in Zorèy, mé mèm si sé in Shinoiz, ou apèl ali kafrine, hein ? Kafrine, La Rénion, sé kafrine. Kafrine, alor. Ah oui, lé dou, banna lé zoli, banna lé gayar, tu vois. Mé non, mé Malboro, koz koman li na son fanm, mé trankil. Kan ou gard ali a télé, laba la. Malboro la pèr in ti pé de tan zan tan. Ah, oh, non, mé atansion, si madam i ariv laba, mi koné. Sa va dir konmsa. Mé la, kan mèm, li gingn in kok la. Li gingn in kok. Ah, koman mi fé, moin ? Non, mi plézant. Non, la-o, i fé bon viv, lé gayar, hein, lé gayar. Nou la vi aou, Malboro. Voilà, voilà. Nou la vi aou dan plizièr métié, bien sir, hein. Oui. I fut in tan ou té répar dé zordinatèr. Apré, ma la vi aou mèm fé de lakwaponi osi, hein. Oui, oui. Ma la vi aou fé dé plantasion, parske dèrnièrman, moin té oi ou té vann dé ti po de flèr osi partou. Boutir, boutir. Ma la mèm vi aou ramas féray. Oui, féray, hein. Pou dir aou, boutir. Konm koi ke ou sé in boug la pas dan tout lé métié. Oui, mé la vi té dir. Ti koné, sa i apèl lékol de la vi. Hein. Kan ou la dor déor dopi laz 12 an, ou lavé poin manzé. Apré, lavé dé shoi, kan ou lé zanfan, sété la. Néna dé shoi sa, néna le bon shemin, le mové shemin. Mé le bon shemin la, lé bon, li amèn aou dan la rak, li amèn aou partou, lé vitman arivé. Ah, le bon shemin ? Non, le mové shemin. Ah bon, dakor, mé moin lavé pèr tout d'in kou la. Apré, té néna le bon shemin la, li di, i fo rèspèk domoun, i fo, ti konpran. É apré, bon, moin la touzour été dirizé par bann vié. Moin la touzour ékout vié moun, moin, ou konpran. Ah ouais, ouais. Par rapor sé zot la mèt anou tèr la, sa bann zansèt la, banna i koné bonpé de zafèr. Dayèr, mi éséy viv ankor in pé konm zansèt avan, mé la vi i défann anou in pé, ti konpran ? Mé zordi, Malboro i retourn plis o natirèl. É kan ti tourn plis o natirèl, ti viv sinp, on diré la vi lé pi dir. Ti oi, kan ti kour dan Babilone, ti kour dan larzan, pouvoir, tout sa la la, la vi i devien dir. Mé in konsèy Malboro i done azot, viv sinp, viv natirèlman. La vi lé pa dir sa. Hein, gard moun lontan i di, oh, domoun avan la, nou té mizèr, mé nou té fé pa pitié. Ou konpran ? Moin, mi pans si nou gingn pran sèt léson la, avan nou té mizèr, nou té fé pa pitié. Poukosa koméla nou fera pitié ? Ou konpran ? Donk, sé sa, moin, pou in fin d'ané, in ti mésaz mi aport a mon nasion, La Rénion, é voilà koi, ti konpran, pou mèt touzour mon péi anlèr, La Rénion. Dakor. Touzour péi anlèr, touzour péi anlèr. Nou lavé di ke nou va parl in ti pé de mizik, nou va parl in ti pé de ou, nou va parl in ti pé de sak ou fé dan sèt émision, Parole d'artiste, parske ou lé artis de mizik, bien antandu, mé pa ke, parske ou lé artis osi in ti pé dan tout lézot kor de métié, mi diré, ke néna osi. Oui, le travay. Mé la, nou va parl in ti kou de mizik, parske nou va alé fé tout de suit in ti morso i apèl Bébèt Lamor. Oui, Bébèt Lamor. Tout le monde i koné sa. Ouais. Sé in ti morso sorti si lalbom Tout domoun néna. La radio i pas in pé, mé voilà, sa, mi anvoy in ti kafé tanzantan. Bin, dakor, lé gayar, alor. Donk, i pas, lé sipèr, lé sipèr. Nou, nou va apèl Malo, mé mèrsi, bann radio i fé lo jès, par kont, mèrsi a tout lé média osi ki relèy in ti pé nout mizik, in. Exactement. Alon fé sa tout suit an live, apré nou rovien, lé bon ? Mé nou anvoy ali, alor, nou anvoy dé mizisien sou la min. Lé bon, apré nou va prézant azot, in. Lé bon. Alé, lé parti. Padabadabdab ti dé, tchoubidoubidoudé. Tchoubidoubidoub ti dé, tchoubidaboudé. Doubidoubidoub ti dé, doubidadidoudé. Doubidoubidoub ti dé, doubidadidé. Bébèt dan mon tèt, mi vé tiré. Pas ti lanp, ti lanp, moin la pou krévé. Nout lamour fine poizoné, yé. Koné pi si i yèm pli for oubien i fo alé. Ah la la, mi larg lo koté. Hey, dovan, bébèt Lamor, yeah. Mi vé pa, non, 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 pas lot bor. Mèm si mi yèm aou ankor, la gèr amoin la fé pété. Parské mon kozman la bafouyé. Mon lorgèy lété tousé, yo. Èstèr, mon kèr la pou sényé. Ah la la, mi larg lo koté. Hey, dovan, bébèt Lamor, yeah. Mi vé pa, non, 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 pas lot bor. Mèm si mi yèm aou ankor, mil foi pardon mi domann atwé. Mi yèm aou, mon gaté. Mé moin mi gingn pi siporté, non. Mon lam gèryé la abandoné. Hey! Ah la la! Mi larg lo kor dja. Hey! Hmm, dovan. Bébèt Lamor, yeah. Mi vé pa, non, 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 pas lot bor. Hey, mèm si mi yèm aou ankor, la touzour di amoin, tienbo, fo pa largé. Mi yèm aou, mon kafrine. Mé moin mi vé pi oir lam koulé. Mi vé pi nou dé ou kom prizonié. Hey! Hey! Ah la la! Mi larg lo kor dja. Hmm. Dovan. Bébèt Lamor, yeah. Mi vé pa, non, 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 pas lot bor. Mèm si mi love aou ankor, mèm si mi love aou ankor, hey! Mèm si mi love aou ankor. Bin, nou revoila, nou revoila isi, sur les plateaux de Bassin Labou, toujours avec Malboro, hein, qui nous a rejoint cet après-midi. Mais Malboro, ou lé in abitié d'isi, ou, hein ? Oté, bin, Kanal Austral, kom la kaz, sa, mi koné ousa la shanm i lé, mi koné, é sa, koi. La shanm isi. Mé isi, blues, amoin, lavé avan, la pi, ma anlevé. Parske Malbar la, shak foi mi vien, li fine shanzé. Ah non, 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 parske avan, la, lavé in shanm la, avèk in li. Oui. Hein, é apré, tout le moun té vé dor la. Épi, falé ke moin i amenn zot lo ti déjeuner le matin. Ah non, mé non, donk pa, parske omoin, la pi lo li, omoin, komsa, ma pi, la, mi ramèn lo ti déjeuner le matin. Voilà, omoin, komsa, lé shoz lé klèr. La fini. Bin non, mé Kanal Austral, shé moin, Jean-Claude, ou koné, bien sir. Mi vien isi, moin, mèm pa bezoin d'invitasion. É kan ou di amoin, vien, ankor méyèr, ou konpran. Épi, domoun osi i rod in pé, domoun i trouv amoin partou, té Malboro, kan sa i pas Kanal Austral, i va pité. Mé moin, mi abit la-o, kom mi di, bon, la pa bezoin pran lavion pou ni shé anba, hein. Mé i gingn pi ni osi souvan k'avan, tu vois. Ouais, bien sûr. Mé lo kèr lé la, hein. Pourquoi ? Parce que le carburant la ni shèr. É lo pov, i gingn in tchèk de 100 euros. Non, lo travay, lo travay. Mi plézant, mi plézant, mi plézant. Parske moin, mi bat béton, mi fé boutir, mi fé lordinatèr. Oui. Alors, explique-moi un petit peu, c'est quoi ces boutures qu'on fait maintenant ? Parce qu'on a changé de métier, là, dernièrement, comme ça. Non, moin la pa shanzé, moin la razout in métié. Ou la razout in métié, voilà, voilà, parske shanzé, kan ou fé pi rien, mé atann, voilà, voilà. Mé la, ou la di amoin, dernièrman, ou apèl amoin, ou di amoin, komsa, ou fé boutir. Oui, boutir la mant. Sé koi boutir ou fé la ? Boutir la mant. Hein ? Bin, boutir la mant. Bin la, gran matin, avan ni Kanal. La mant, hein ? Oui, gran matin, avan ni Kanal Austral, moin fine li 800 boutir é fé 2000 boutir, moin la. Ou konpran ? La mant ? La mant, la mant, ouais. Bon, bin, é pou k'i fé in détox, pou k'i fé in té la mant. Oui, mé non, mé koméla i rotrouv sa shé Leclerc, grande surface, mé mon produi, zot i manz, zot i koné pa. Atann, sa, sé in bon afèr. É la mant, sé pou bann bar osi, bann Moreto, restoran, bann truk konmsa, ti konpran ? Voilà, voilà, parske lo Moreto néna avèk alkol é san alkol. Voilà, mé moin sé san alkol, moin. Épi l'alcool est consommé avec modération. Voilà. Richard, oui, voilà, Richard, mèrsi de fé in gro plan sur moin. Mèrsi, hein. Richard, on diré in ti pé diskré, hein. Oui. distré cet après-midi, hein, mé sa va se faire, hein. É bin, la mant, hein, konbien de boutir de mant ou fé komsa ? Oté, bin, moin, tou lé semèn, mi fé 1000, 1500 boutir. 1500 boutir. É mi vann 800, 850 boutir par semèn. Ah ouais, ouais, ouais. Ou konpran, bin, donk, konbien de tan i pran pou ke, dès le moment ou trap in boutir, ou mèt dan in ti po, au moment où la plante est finie de pousser et que ou pé livré dirèkteman avèk kèlkin ? Oté, lé semèn, alé, in kar d'èr, mi pik 250 boutir. 250 boutir an in kar d'èr, ou lé pir k'in mashine, ou ? É apré, bin, lo boutir, i fo atann 15 zour. Promié semèn, li adap. La fin de promié semèn, ou na lo promié rasine. Ouais. É la, mi tir ali andan, dan la fré, mi mèt in pé dan lo solèy pou gingn la limièr, lé kom domoun sa, ou konpran ? Pou lo frontanèl, pou kor bien fé, ouais. Non, mé a mèt déor laba, an in semèn, nout zafèr lé komsa, koi. La rasine i pèt desou. Donk, i gingn trap dedan pou fé in ti té a la mant tout de suite. Ah oui, i atrap, ah oui, bien sir. É i kout konbien, in ti boutir de la mant ? Oté. Pou nou, non, bon, na dé zan ki abit dan dé mézon, pétèt dan zot kour, zot néna in ti pé de mant, mé na bonpé de zan ki abit dan dé zapartman, zot na pa lokazion d'avoir in ti plan de mant shé zot. É la, avèk sé ti po de mant, ou pé avoir lokazion de boir in ti té a la mant tazantan, ou in moreto osi, kom ou la di talèr, hein. Mé mié ke sa, de fé in ti kouskous, non, pa kouskous, mèm in ti té osi le soir, lé bon. In ti paella, non, pa paella, koman i apèl sa, bann Indien i manz la, tandoori ? Tandoori, non, non, in, oté, avèk de ri, avèk tout sa, oté, la, malbar kom moin, la fine oublié, ouais, sé in malbar, i koné pa, lé pa in boug kom moin, sa koné. Ah, in briani, in briani, in briani avèk de la mant dedan. Oui, oui, oui. Voilà, donk, komsa, kèlkin ki la bezoin in ti po de mant, komsa, konbien i kout in ti po de mant ? Oté, non, amoin, ti koné, mi fé sa. Amoin, mi èm pa tro tro vann domoun, mon bann kamarad, mon bann domoun La Rényon, moin. Parske amoin, mi fé sa la, kom mi vann la. Vann an gran kantité. Mi donn in gars, li vann, li néna son bann zafèr, son bann klian. Mé apré, amoin, ou koné, in kréol, pou moin. É an gran surfas, i trouv in ti po komsa, konbien ? Oui, i trouv, i trouv. 2 euro, 3 euro ? 2 euro, 3 euro. Voilà. Mé amoin, la sorti la kaz, moin, lo pri de gro, bon, sé 30 santim, hein. Ah bon ? Mé oui, d'accord. 30 santim miltiplié, ou koné, ti shemin. Parske, ou di, ou oi, dan la vi la, amoin, in zour, i donn amoin la, lo shoi dan la natir, néna in gro kaskad i koul. Apré, néna in ti laba, na kat bransh, sa, mi pran sa, na kat bransh, moin, ti oi. Ouais. Bin, parske sa i apèl, ou mèt pa mèm zèf, tout dé zèf dan le mèm panié. Ah, dakor, dakor. Ma pa tro konpri, mé voilà. Mé si demoun na bezoin in ti pé la mant, ti trouv amoin, la pa de problèm. Ou trouv, ah ouais. É pi la mant, sé kékshoz ki pous fasilman, prèsk, sa, hein ? Oui, non, non, i fo, non, non, bin, sa, lé konm tout shoz, hein, i fo okip ali in pé kan mèm. Donn ali in pé dolo, dépay ali in pé kan néna zèrb, é koz in ti pé èk li, parske ti koné, lé plant la, sa, lé konm domoun, sa, nou na lo san, nou na lo kèr, mé lo plant, li néna la sèv, li néna la rasine, é an kèlk sort, lé konm in kor imin, in pié d'boi, ti voi, ti konpran ? Prèsk, a la limit, konm in bann morso, i fo antretien ali pou ke li dir le pli lontan posib. Voilà, voilà. Donn ali lamour. Tout bann morso. Alé, dan tout shoz, néna lamour, néna le pozitif. Dakor. La, konm moin la ni fé manzé isi, bin, lé pa rienk dolo zépis la, mé i fo ti mèt lamour ladan, i fo ti apresié ali, i fo, ti konpran ? É sé la lo manzé lé bon. Dakor. Mé défoi, ou pé mèt in tonn zépis, si ou anvoy an kas kasé, an foutan, out manzé la, i di amoin pli kouyon, koué. Bien sir. Mé sé bon, koi. Malboro, nou va fé tout suit in not morso la, hein, in not morso. I apèl koman, se morso la ? OK, bin, sé Mon Zistoir. Sé out zistoir. Mon Zistoir, hein ? Kisa la di, lo famé, tout domoun i di amoin kisa la di, kisa la fé, mé lo tit, sé Mon Zistoir. Mon Zistoir, hein ? Sé listoir Malboro la, avèk ki sak li shant, hein. Parske moin, domoun la di amoin, té Malboro, dan ton vi, ti gingn ékri in liv konm ami, ke mon papa ti lékol. Bin, ma shant ali, hein. Ouais, ouais. É kan i shant, lé pli zoli, néna lamour, ou oubli, parske kan ou ékri la, moin té dan le shomin, ou plèr, moin lavé poin rien manzé, mé ou, kan ou shant ali, hein, frèr, hein, ou mèt pozitif. I pas mié. I pas mié, konm i di aou, dan le mal, néna du bon. Ouais, in vié shinoi la di amoin sa. La di amoin, ou oi konbien moman i ariv aou la. Plèr pa, réfléshi, ou adan bèzman la, néna lo bon afèr pou gingn sap dedan. Ouais. Ou konpran ? Lé bon. É sé dé leson konmsa, moin la teni, moin la bon. Bin, zordi, fé Malboro sak li lé, Inch'Allah, mèrsi Bondié, mèrsi Ganès, mèrsi Bouda, é voilà, koi. Mé tout, hein, parske ou fé tout, ou, hein. Voilà, non, moin, lo sèl mi, moin lé pa katolik, gars, hein, moin lé pa bien dan afèr Babilone, sa sé Babilone. Dakor. Malboro, non. Malboro, nou rapèl, bann la lontan avèk nou, talèr lavé Malo, talèr la avèk nou. Apré nou fé osi in artis de Maurice ki té de pasaz isi, i va vni fé in ti pé de pèrkision avèk nou. Exactement. Mi rapèl pi son non. Ouais, ouais, di amoin in ti kou, koman ton non, hein ? Pèrkision. Hein ? Julien. Bin voilà, Julien, lot koté laba la, ki va revnir in ti kou avèk nou pou la pèrkision. É pi nou sava gard in ti kou se morso, Mon Zistoir, apré nou revien, hein. Mé bon, pa de problèm. Ou rès la mèm, nou sava, apré nou revien, dakor ? OK. Ne bouge pas. Alé, lé parti. Douvan, momon, dousman, douvan. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la di, kisa la pa fé ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, diazo, moin la ariv ankor, ayo. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la di, kisa la pa fé ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, diazo, moin la ariv ankor. Moin lavé douz an dan shomin, pèrsone la pa ramasé. In bout pin moin lavé poin, rien pou koup la fin. Sèlman mi koné moin lé kapab. Pou moin sot dan trin la, mi di aou, mon Bondié, si ou antan donn la min, donn la fors pou avansé. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la di, kisa la pa fé ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, diazo, moin la ariv ankor, ayo. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la fé, kisa la pa di ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, diazo, moin la ariv ankor. Mi souvien, konm si lété yèr, kan moin té lèv, moin té oi zétoil kap kap. Si moin, moin lavé fré, mèm pa in kafé pou moin boir. La Rényon, mon ti zil, té la bèrs amoin dan shomin, si tro tar. Mi rod la vi tou lé zour, kan mi pans, i fé mal amoin. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la di, kisa la pa fé ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, diazo, moin la ariv ankor, ayo. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la di, kisa la pa fé ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, diazo, moin la ariv ankor. Dan mon mémoir, mon vi la rèsté shomin tro tar, moin fine ésé, moin na mon ti kaz, mon ti fanm, zordi mi oi la vi in not manièr. Kat kafrine mon gaté, si zordi nou lé marié, moin la gingn sort an somin, mi oi la vi bien éré, kan ti sèr amoin dan ton bra. Kisa la di, kisa la fé, kisa la di, kisa la pa fé, kisa la di, kisa la fé, alé, di azot moin la ariv ankor, ayo. Kisa la di, kisa la fé, kisa la di, kisa la pa fé, kisa la di, kisa la fé, alé, di azot moin la ariv ankor. Alé, di azot moin la ariv ankor, ayo. Alé, di azot moin la ariv ankor. On est encore là, ici, Bassin Labou, avec Malboro. Malboro, pou parl in ti pé dan sèt dernièr parti la, de bann projé, a pa kou de projé profésionèl, hein, puisque ou, sé in boug ou rès pa san rien fèr, ou, hein. Oui, oui. Nou la vi dopi talèr, hein. Mèm fèray, in zour, moin la vi, ou té ramas fèray osi, hein. Oui, mé moin té vann fèray, moin té vann kuiv, ou té gingn larzan, kouyon. É répar zordinatèr, parske ou la répar lé troi, lé mien, nou, hein. Mé non, mé lé zordinatèr, mé lé touzour d'aktialité, sé mon poin for, lordinatèr. La, ou na lé troi zordinatèr pou vann, la ? Ah oui, la, moin néna MacBook, moin néna bann PC, moin néna in pé tout pou vann. Donk, zot tout la, nou fé in ti, voilà, déja, mèrsi. Donk, si o ka zot néna in ti lordinatèr la an pann, tousa, épi apèl aou, épi apré, oubien si zot i vé osi pou ashté, vni, hein, vni, vni, vni. É la, mi romèrsi aou, Jean-Claude, dayèr, mi romèrsi Kanal Austral. Mon dernié lémision isi, nou la parl de sa. Ben, mi kroi bien, mèm néna in boug la téléfone aou pou gingn mon niméro. Ben, ben, ben. É lo bonom la, atann, di banna arèt téléfone amoin, apèl aou dirèkteman. Alé, mamay, 06 93 32 83 71, Malboro, dirèk, live, Plaine des Cafres, i liv, i vien trapé, é i aranz, i kas pa, é voilà, koi. É voilà, voilà. É si i gingn pi aranzé, i vann in not. I vann, i vann, voilà, voilà. Lé bon, lé bon, lé bon. Sa lé konm la mézon, sa, ouais, mé sof sé la kaz, ouais. Hein, hein. Lé bon, lé bon, alor. Malboro, dan la mizik, koi, di amoin konmsa ke aktièlman, ou lé trè piano, sétadir ke ou na in klavié shé ou. Oui. É la, aktièlman, ou la mèt aou dan lo klavié, la. Ou la, voilà, ou lé a fon dedan, ou la, hein. Oui, parske nou lé in pé tris, La Rényon, la, ou konpran, la, avèk lo bann zistoir, banna, i spas la, ou lé intèrdi réini, é bann mizisien, la, i asèr anou. Hein ? Ben, moin la trouv la pti, sé pran in klavié, aprann zoué lo klavié, kréé mon bann ritm, mon bann son. Ben, mi défoul dési, touzour, mi fé, ziska tan, ben, lo tan sra mié. Voilà, voilà. Parske la, nou voulé démaré, é la ariv, mon dé troi mizisien, in pti dézagréman familial, lo rèspé, nou la pa komansé. La, nou voulé rokomansé, ben, nou antann, ben, bon, i a sa pété, i a sa fèrm tout, ouais, ouais, i a sa bous tout la, donk, bon. Bon, voilà, koi. Ben, ou adapt aou a tout lé sitiasion, oui, de tout fason, hein. Oui, mé de tout fason, la mizik, nou gingn pa manzé ladan. La mizik, nou fé parske nou yèm, nou na pasion, é nou donn dan la mizik. Nou donn, é san kalkilé sak nou sa gingné. Si nou kalkil sa, nou fé pa la mizik. Bien sûr. Donk, vréman, ou lé dakor, avan, konm bann boug, konm bann Gaby, Volnay, Jean-Pierre Boyer, bann boug la, avan té gingn in afèr dan la mizik, té i vann CD. Moin, moin la fé CD, moin la vann tout mé CD, moin la fé 200 CD, moin la gingn vann 198 CD. Ah bon ? OK ? Donk, é apré la, ben, mi vé vann, néna moun i di amoin Malboro, mi vé ashté, ben, son kaz, i a pi in lektèr CD, lordinatèr, la pi lektèr CD, dan loto, la pi lektèr CD, tout i tourn an USB, tu vois. Donc aujourd'hui, il vaut mieux aller mettre une musique dématérialisée sur Internet et puis après, essaye de trouver des plateformes où il peut rémunérer un petit peu. Moin, mon plézir, sé de doné ma mizik, ou konpran ? É apré, défoi, bon, gingn in pti prèstasion, gingn in pti kafé osi, mizisien lé dèrièr, parske lé gar i travay kan mèm, tu vois. Bien sûr, bien sûr. Mé bon, i pèy zot lésans, hein. I pèy lésans, i gingn pa la vi ladan, koi. Voilà. En tout cas, merci beaucoup, Malboro. Ben, Jean-Claude, sé moin i romèrsi aou. Merci d'être avec nous cet après-midi. En tout cas, merci aussi pou le repas ke ou la fé cet après-midi pou nou. Alor, nou rapèl, c'était un coq avec l'ail chinois dedans. L'ail chinois, in batar, in batar kréol shinoi, lo kari volay, li té, voilà, le coq était dans la cour ici, et l'ail chinois était dans la cour aussi de l'autre côté, là-bas. Tout était ici. Lo malbar osi té dan la kour. Et tout était bio. Ouais, le malbar aussi était dans la cour. Voilà, hein, en tout cas, lo bann produi été bio. Moin, mi koné pa tro si mi lé in pé bio, mé mi manz tèlman zafèr ki sort pa d'isi ke, voilà. Ou voyaz tro, ou lé pi bio. Voilà, nou lé pi tro bio, nou, la, aktièlman, hein. En tout cas, merci, fé anou plézir d'avoir aou. Épi, bin, mi oubli pa mon bann domoun i gard amoin, i èm amoin, kan i trouv anou dann shomin. Épi Plaine des Cafres laô, é la station, é koté la kaz, Fito, banna lé zanti, tout domoun Plaine des Cafres, i èm bien Kanal Austral, i aprési. Bin, gro big up azot, in gro big up La Bretagne, in gro big up Saint-Paul, in gro big up La Réunion antié, l'île Maurice, Madagascar, partou. Bone fin d'ané, bone ané. Fini ali dan la pé, komans dan la pé, lamour, la joi é la gété. Voilà. Dakor, mèrsi bokou. Nou fini avèk in klip. Lékèl klip ou vé ke nou fini la, dési ? Oté, bin, fini avèk Mon ami. Mon ami. Mon ami. Mon ami. Bin, Richard, bin, voilà. Donk, nou la tout préparé la. Déza, nou fini avèk se klip-la, Mon ami. Mon ami. Épi apré, nou artrouv in proshèn foi, nou, in ? Bin oui, bin, ékout, ankor, mèrsi, mèrsi Kanal Austral pou se mi koné pa pou sèt ané, pétèt i gingn rapid ni zafèr la. Mé Jean-Claude, bon kouraz aou, kontinié, ou la pèrsé, pas dan malizé, é bès pa, lévé, é fé pété. É Marlboro, i soutien Kanal Austral a 10 000 poursan, koi. Voilà, é mèm si nou fé in pé de jalou, lé pa grav. Non, mé sa, lé zalou la, la zalouzi, sa i manz pa, sa i boi pa, sa i nouri pa sa, ou konpran ? La zalouzi la, kom di kréol, i apèl sa bann vantar ki touni. Ou konpran ? La zalouzi, sé pa in afèr sa. La zalouzi, o kontrèr, mon kamarad, la zalouzi lé in mové défo. Voilà. Si ou néna, moin lé kontan. Si mi gingn fé myé, tan myé. Mé di mèrsi Bondié, nou gingn fé, nou néna nout gayar, ou néna nout gayar, i fo pa èt zalou de moun. Dakor. Sinonsa, shomin lé fèrmé, Bondié i fèrm lo zié. Oké ? Lé bon, lé bon. Alé, namaste, mon nasion, big up. An tou ka, néna in shoz ke nou vé, sé ke tout le monde soit des amis. Voilà, que nous lé tous des amis, hein, qu'il y a pas de problème entre les uns les autres, que ce soit dans le milieu professionnel ou dans le milieu familial ou encore dans le milieu du copinage, parce que nou néna dé kopin, dé kopin, mèm politik, mèm politik, hein. Tout le monde, il faut que nou lé solidèr, parce que nou lé sur une île qui a une frontière qui est pas extensible. Donc, si on veut vivre ensemble, hein. Zordi, gard Kanal Austral, Rion, lavé Malbar i zoué gitar. Morisien i zoué tanbour, Malgash i pous santé, lé gars, mé sa lé zoli sa, non ? Sa, sété sèt aprémidi, sa, éfèktivman. Sé in métisaz. Na ke isi ki trouv dé trik konmsa. Voilà, rienk Kanal Austral i trouv zafèr konmsa. Parske trouv télé La Rényon, i pas anou, i oi anou pou boir, pou boi zalimèt dèrièr zorèy. Mé Kanal Austral i rod pa out gayar, out zoli, out boté. I di, oh, vien, mont out gayar. É sé mèm pa Jean-Claude, Jean-Claude i jij pa pèrsone, ni apré sé domoun i oi, i di, té, gars-la lé pa mové, isi laba. Épi, bin, lé gars, big up azot, bone fin d'ané, nou artrouv sa. Lé bon. Mèrsi bokou. Nou nou artrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Nou fini tout de suite avec ce clip qui s'appelle Mon ami. Et nou souète azot le meilleur dans cette semaine sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, allez, à la semaine prochaine. Moin la koni aou, moin lété dan malizé. Moin lavé poin konfians an moin, la donn amoin kouraz. La donn amoin la min, shak foi moin lavé bézoin. Ah, t'es mon ami, ou va rès dan mon kèr. Eh, oh, t'es mon ami, ke lé plis ke in fami, Damien, ke la zamé lès amoin tonbé, ti réponn toujour prézan. Kan moin mi rod pou flansé, ou lé la pou èd amoin. Ah, t'es mon ami, ou va rès dan mon kèr. T'es konm in nofrazé, konm in bato saviré. Gras a toi, mon frèr, si moin lé la zordi. Mi romèrsi Bondié pou mèt aou si mon shomin. Ah, t'es mon ami, mon frèr, ou va rès dan mon kèr. Hey, oh, t'es mon ami, ke lé plis ke in fami, ke la zamé lès amoin tonbé, ti réponn toujour prézan. Kan moin mi rod pou flansé, ou lé la pou èd amoin. Ah, t'es mon ami, ou va rès dan mon kèr. Plis ke in fami, Damien, ke la zamé lès amoin tonbé, ti réponn toujour prézan. Kan moin mi rod pou flanshé, ou lé la pou èd amoin. Atoué mon ami, ou va rès dan mon kèr. Noré zamé pansé konmsa la vi té rézèrv aou. Azordi ou lé malad, tousa fé mal amoin. Kan mi pri Bondié pou donn la fors, fé pou ou. Atoué mon ami, mon frèr, ou va rès dan mon kèr. Hey, oté mon ami, ou lé plis ke in fami, ke la zamé lès amoin tonbé, ti réponn toujour prézan. Kan moin mi rod pou flanshé, ou lé la pou èd amoin. Atoué mon ami, ou va rès dan mon kèr.